Calon je na do ma do main do politik ari alak de nong. Oh, bamis ari alak de nong. Lah, ku teni mau kekalahan, cuma caci ku ni lek 10 baik, 10 sakian, ribu, 10.000. Sakian, sakian. Lima kali caci ku. Sakian. Oh, uku nada buka. Ada. Biar bukan mendoa keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kasih kenal cuma lucu mandar aku ni. Ayo, mau aku. Cuma aku, lucu, lucu kau, aku. Tai nak ko yo, bi bu caci ngen bu caci Toni. Jano hubungan ngen Toni? Rasanya si Opan Tuan. Ite Opan Tuan. Boi, keke hubungan te dua baik te pasuak, dua, ya, pasuak. Amen ku milau ko, ko cakap hubungan dengan Toni, ba nak ko tentu Toni, harus ko tentu hukum. Caci ku milau. Ko pacalon, ko namen pasuak, pacalon, ko bae ngen tun kanyo, ami ko nine. Paham. Nine tun, mereka taba tun, taba danua, monot dio. Awa. Pacalon ni muloi. Sebab ba ko caci, coa tu sanggup dah. Keke hubungan tu, keke. Kata ni ke hubungan. Ko sesi, ko dah giliran uku ade. Cemaga ko, ko balik cemaga, giliran maga ko, ko balik keperluan, ko balik maga ko. Nyato ne, Kak? Terus kenyataan. Aku nang mau jauh dah ujian. Ujian lain. Kenapa kau ini? Sudah kau, aku cuma beli. Lau mau aku, aku beli. Alah kau beli. Kau beli. Uku beli kuah, aku dah aku sako. Tadi mau aku ke belakang. Iya, udah kuah. Dio potongan ni. Aku tak, aku dapat ni ya tu. Mahkota ke rumah. Anak kemong itu ni, anak kemong itu ni. Toni yang najua aku bebas serta Elia, najua. Jujur ni. Baik, no, ko yo coa ko mikir pasuak, coa. Amen pasuak milih apa di pemilihan Miss Universe, Miss Putri Indonesia, Miss keimpian anu. Au ku kan milau Miss Kerumpian, ku arap mahkota ku harus dapet. Ko milih uku, oh, de pasuak ah. Cek kau mencari nyok kue, cek umi, kau jadi jago pagi. Kenapa milih? Coa ko belek caci ku, ha? Kiro coa ko belek caci ku, awak ko. Jika si ko. Dio potongan nu lok belek caci, mak kaya ane dah. Caci, caci ku? Mak kaya ane barang sudo, sudo mak kaya ane dah. Uyo ko nama patut, apa ayo. Asai, asai gero, baru lama ngako. Enggak, aku nyem, nyem. Enggak, aku nyem. Enggak. Enggak. Uku lok belek. Oh, Buk Resmat. Ba mui ngen ko minyo begilo mui keni, ba? Madak do gacau pantau ngen ko, gen arak do o mahkota o, malem o. Kemenangan tak sutuk nu, begilo do, kan? Si, dah gilingan, dah gilo, dah. Ngen ko minyo lok caci, yo, uku, uku no. Lok caci ngen uku, kilo 60 uku caci, bai puluak, abis lah, yo. Lok caci, si, kasih tahu aku, umum ngen caci, 60 uku, we, tenisa, nah. Kan melu ya, kan, ibu Simong. Aku ni ibu, ibu Simong. Aku nama kawan ni, kan, caci. Apa ko lok pelek kucing siala? Uku uyo sasaran ne. Kibak muko iku papa, obat do tentuas ne be. Papa nu lah, tapi, o, be. Marago, tapi lah, tu beli paisi, gila, tapi. Iya, ngen ko minyo ngamuk, tangin coa ujian, jano. Jadi, kaleu matei, selain kaleu ku kemliak, aku tilu di belakang, be. Coa tunggal. Wan, uku cuma kecalon, wan, coa ku tunggal lah, sehingga nasib ba. Au tu pening, nasib uyo, ya. Ida, manuen tun lok caci, caci bepuluak ribau, lo, je. Mate cam awan caci bepuluak ribau. Betul, mau puluak, 70 caci tun. Arak do sapei soto-soto caci tu kan. Oh, mui rupone mui pening. Ko na ba mau igur, rupone pening. Hoi. Mui je sapei igai je, mui jano gaya je. Kai ne ko dah pun mahkota malem. Mau batai? Cigai urusan ku, woi. Ai, ai, ai. Uku ati kulo namen nu, mahkota uku lok. Mahkota Kerumpian uku tuan. Cuan tu nama kau dah. Uku bi mlei caci ke panitia, uku bi mlei malu ko. Laju uku bi mlei. Ye ko, coa si pantas ko dapet mahkota kerumpian. Miling coa ko nam, gunguak coa ko nam, jano coa ko nam. Uku nam kute, gunguak nam ku, madeak ku nam ku, madeak ku nam ku. Ko kian ko? Coa si kute galak. Soal ne ade do nam. Coa nam ko cai. Nam ko cai inti dapet mahkota o. Mahkota kerumpian. Tai ne kerumpian o, kategori ne o, nam nam miling. Ko coa ko nam miling. Nam gunguak, coa ko nam gunguak. Nam madeak rai, rai, sadonyo coa ko nam madeak. Uku nam kute. Ha. Do harus dau lawan, ku bilang harus dau lawan. Ko coa ko lawan. Tapi tu bini dio tengeak madeak, ade ko biar lak meeting. Nah, coa kena madeak ni. Agak coa utak ni ko yo kan, kerno uku baru dapet mahkota o. Oh, si alau lak tuk ni. Oi, mo tu lok moi lok namen si yo yo, lok namen kan. Si ba Miss Okoi. Okoi segerak. Acah masuk Okoi segerak ya. Ko pasti dapet gelar Miss Okoi, kena dah. Miss Scooter, Miss jano pao gineng linis, arak kuning jano. Eh, kuning. Kuta no. Ade ngesi. Ginung, ginung. Pantas. Kerno kecantikanku, keleak kecantikanku. Bodiku bagus. Jano si. Yo yo. Au tilu na. Ni, ubi tu kemauan ku sebab coa ba si pantas ko nak arak-arak ni. Keleak tebak joget dah. Iyo joget dah. Jano joget. Ko suruh tak? Ko caci. Ko mesti caci. Ko mesti caci pak. Ko mesti caci pak. Ada di zaman nong. Ko dia beruak dong ko ya. Macam mereka ko. Siu ye ba biang. Ko ba. Uku yo, inti ne yo bae da. Gilo ko nang, ko coa ko ba, coa ko masuk kategori ngen. Oh, alau gungut, ko coa nam gungut, nak ko madeak alau gungut coa. Tapi yang uku dapet. Sida wei ge pancet ade jemlah upo, upo coa ko kepalang kubur de tayuk yo. Nau nyo kulo de dio dapet di aturan ne ba uku dapet. Coa ko mimo soal ne caci ku nelek, caci ku nelek baba da. Mo ngen dio caci. Namen si uyo, o tu gilo ne dan, ipo bae ruyo milo ruyo de. Namen ne garang nopo uyo dan ruyo milo de. Kalau nopo ku sesiko. Ko kan masiak ade atu okoi. Ha, ko okoi ba bagian okoi mimo ko okoi okoi sobong ko. Coa si pantas ko coa. Amen ko coa si pantas, ade ko coa si pantas dapet mahkota, coa ko de pantas coa. Mara topoi de nama tadi mara topoi ne. Ko dung ulau tujuak. Hei, coa namen uku ah. Alam ini lok, alam ini lok, contoh min cecem ni tu. Ko kino ko temak ko dung do, tu dung sawai muk ko. Oh. Ku madeak ro nang ko yo yo. Lipa ko jabu besai semlako lok o. Ha? Ko milai lino uku. Coa ko milai ko api kuan. El jauh kali uku ko milai beo. Eh, yo na. Oh, ko coa. Nah, uku ko. Ko coa lak segilo. Apa bidang tu mana segilo, apa milo de nang yo da gilo. Sa kuat, kuat cigai emang kaji. Asal ko sini ade kuat. Oh, dia. Au. Soal ne Miss Kerumpian hanya uku. Ija coa tur rumpi bayo ku ni. Kudu uku coa coa kerumpian. Kan si ayak calon ne da jenak. Uyo cigai, uyo tersisi uku. Oi, ko kan ye ku caci o, untuk cemcuk uku kata ko mau caci o. Ati ku keme uku mau caci. Caci 20.000, 20.000 caci 20.000. Caci keme uku mau caci o, ye tu keme uku. Caci ko kena mau umur ade mau ko bi muk caci ko juga tu. Tai jatuh caci kena mana? Ko mlei caci biar uku ni orang. Ai, ko caci. Ino ko panjang ne bom. Uku ai uyo ku makau. Uku ba tiam ne. Geno udah keluar di baca tenu ne sejak sebesar ko mlei uku. Angkai ne ba soto semilah wanti air ujo-ujo ne da ticelah. Ai ko betuan na. Ko doan ko calon. Oh, tuai ne ko yo cigai ko mila ku pasuak nu cigai. Ko ite ba pasuak. Gen tai pasuak okat nulung ka pasuak yo amen coa. Pasuak yo calon yo ba. Ko pulung nak kayo. Coa coa nak kayo yo yo. Ko pulung coa coa hubungan ngen dia coa. Lak lawai kambing nak ko kambing. Ko kan coa ko manggak. Ko ayak calon yo ko namen pasuak ka yo, coa ko manggak tu pasuak, coa ko namen ikut pasuak nu ni ikut. Tembung bubur, tembung jano de pao de tembung no. Coa ko namen, tembung puyau, jano de coa ko namen. Pas coa ko namen, uku dapet jibeak ko pikir. Kebanyakan. Coa ko namen. Acur haru udi yo, kerugian bi 2 juta, kerugian ku gang lui udi. Udi madeak, au tenang bae, be ku milak ke doni, alak ku, tenang bae, alak ku maknyo, tenang bae, alak kanyo, rupo ne potongan dung ulau tujuak, rupo ne guak umeak dung ulau tujuak, termasuk ba ko. Amen ko coa mau biar gedung jano nadeak nu yo, gen permayo jano nadeak nu. Barang kan bi sudo. Mahkota bi di nak terpapang ba uku mahkota o. Ba uku. Coa bilang uku dah. Kino ku ulau ha mutung. Ade biak mahkota jaing-jaing kayo. Ha jo kino ku mutung jo ulau no. Ha coa ku rela, coa ku mericu ku rela. Mutung kayo bae mau ku ulau mutung. Masiak bi pantas nang yo ku, mahkota yo ku tutup.